الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختەدانە وە خێر، ڕۆژ و نمازدان قەبول بوود لە ناو ئەی مانگ مبارەکە ان شاء الله. دوێکە ئەرادان قسە کردم لەوان سەرفترە، لەوان شروطەگەی ئەرادان قسە کردم. ئیسە ئەی حەڵەقە توام رادان قسە بکەم، یەکی چە بیەدن سەرفترە. خوەی سەرفترە خواردەمەنیە. یەکیگ کێف خوەیە تواد خواردەمەنی بیەد، تواد پارەی ئەو خواردەمەنیە بیەد، پارەگەی بیەدن. کێف خوەیە تواد خواردەمەنیەگە بیەدن، تواد پارەگەی بیەدن. ئیسە ئەلەی حەڵەقە رادان قسە کەم لەبان ئەو خواردەمەنیە کە چەیگە یەکێگ تواد خواردەمەنی بیەد، ئەوە یەک. پارەگەی چەنیگە، ئەوە دوو. سیم، ئەی خواردەمەنیە چەنیگ بودن، یعنی وەزنی چەنی بودن، یعنی خواردەمەنی چەنی بیەدن، ئەیە سی. ان شاء الله ئەی حەڵەقەگەی تر قسە کەیمن لەبان بەیدی کی. ئیسە لەی حەڵەقە قسە کەیمن لەبان خواردەمەنیەگە چەنیگە، یعنی وەزنی، و خواردەمەنی چە بیەید و پارەگەی چەنیگە و وەختەگەی کەیە، وەقت سەرفترە کەیە بالضبط تا یەکیگ بتواد لەو وەختە بیەدەی ان شاء الله. سەید خودا حفظی بکەد ئەرامان ئوشدن: فصل، جنس زكاة الفطرة ومقدارها. الضابط في جنس زكاة الفطرة أن يكون قوتا شائعا لأهل البلد. ئەی ضابطەگەسە ئەنەهو سەید ئوشدن خواردەمەنی بودن. یعنی یەک خواردەمەنیگ بودن، ئەو خواردەمەنیە، یعنی متعارفە، ئەو ئەهل وڵاتە خوەنەی، ئەی چتە خوەن. یعنی سەیمە بلا بشیمن ئەلەی وەخت خوەمانە چە متعارفە ئیمە لە ماڵ خوەمان تقریبا باستمرار خوەیمن، نانە، برنجە، نژیە، نخوتە، مثلا گوشتە، خورماس، سەید ئوشد ئەیە گشتی بودن. ئەیە گشتی بودن. مادام متعارفە و لەبسا خواردن خوەدانە، خوەین لەی چتەیلە، فە لەی چتەیلە بود دەربکەیدن سەرفترە بیەیدن. یعنی ئارد بود، برنج بود، خورما بود، گوشت بود، نژی بود، نخود بود، ئەیە گشتی بودن یەکی دەربکەیدن سەرفترە لەلی. الضابط في جنس زكاة الفطرة أن يكون قوتا شائعا لأهل البلد يتعارف عندهم التغذي به. ئوشد متعارفە أنه خواردنیانە و لەبسا خوەنەی، یا بەیانیان خوەنەی، یا نیمەڕوان خوەن، یا شەوانە شام کەن وەپی. وإن لم يقتصروا عليه، سواء كان من الأجناس الأربعة، الحنطة والشعير والتمر والزبيب. سەید ئوشدن سەوا ئەگەر لەی چوار چشتە دان، ئەو لەی چوار چشتە نیە، توای بیەیدن، توای غێر ئەی چوار چشتە بیەیدن، کێف خوەدە. چوار چشتەگە چەسە؟ گەنم و جوێسە و خورما و زبیب. ئەی چوار چشتە بود یەکی لەلی دەربکەدن سەرفترە بیەدن. گەنم، جوێ، خورما، زبیب. ئەی چوار چتە توێنی ئمڕوو دەربکەید لەلی و بیەیدەی وە عنوان سەرفترە. سەید وشتن کێف خوەی تواد لەی چوار چتە، تواد غێر ئەی چوار چتە، وەک چە مەسەلەن؟ سەیدنە وشت أم من غيرها كالأرز، برنج، برنج، تواد یەکی برنج بیەد، لەوان برنج حەساوی بکەدن، کێف خوەیە، بودن. كالأرز والذرة، زڕات، کێف خوەدە هەم بودن. بخەوەلیا نژی، نخود، بخەوەلیا فاصولیا، بخەوەلیا باقڵە، بخەوەلیا، فە یە گشتی بودن مادام خواردنە خوەیمنی. وأما ما لا يكون كذلك فالأحوط لزوما عدم إخراج الفطرة منه وإن كان من الأجناس الأربعة. ئیشت ئەگەر نەوەڵا ئەو خواردنە نییە لارو متعارفە ئەهل ئەو وڵاتە لەلی خوەن، نیەوت دەربکەید لەلی سەرفترە. یعنی یەک خواردنیگە، مەسەلەن ئیمە عادەتەن نیەخوەیمنە ئێ خواردنە. مادام خوەد، سەید ئوشت، خوەدان نیەخوەین لەلی، نیەوت لەلی دەربکەین سەرفترە و بینەی فەقیر. كما أن الأحوط لزوما أن لا تخرج الفطرة من القسم المعيب. سەید ئوشدن ئەیشە هەم احتیاط لزومیە، ئەنەهو دەر نەکەیدن سەرفترە لەو خواردنە لارو، بلا بشیمن، خەراو بویە. خوەمان چە خوەیمن؟ ئیمەسە خوەمان چشت خاس خوەیمن، برنج خاس خوەیم، ئارد خاس خوەیمن، گوشت، نان، نژی، مەسەلەن، خورمای خاس خوەیمن. ئیشت ئەو چشتە لارو مەضروبە و خەراو بویە، یا توات خەراو بوود، یا گەنیایە، یا توات بگەنیەد، یا کرم دایە، مەسەلەن ئەو ئاردە، یا ئەو برنجە، برنجەگە مەسەلەن کرم دایە، یا برنجەگە شکیایە، هوردەسە، یا مەسەلەن ئەو خورما کرم دایە، قەدیمە مەسەلەن، فە ئەی چتەیلە کە ئەلواسە، سەید ئۊشێدن لەلی دەر نەکەن سەر فترە بیەین. چشت خاس بیەن، لأنه یە وەختە دەینێ را خوەدان دەینەی. بالنتیجە یە دەینەی چەنی خاس بوود و چەنی ئەو چشتە گران بوود و خاس بوود، ئەرا خوەد دەیدەی، ئەرا ئاخرەت خوەدە، ئەرا ئەجر و سواو خوەدە. و نەفس وەقت ئەو فەقیریشە هەم ئستفادە لەلی کەد. یەعنی تو بایدن بەیدە فەقیر، مەسەلەن، ئاردێگ کرم دایە، چە کەد؟ نیەخوەدەی، یەکسەر گر فڕەی دەد. مەسەلەن برنجیگە خەراو بویە، نیەخوەدەی، فڕەی دەدن. هەم خوەد گوناحبار بوید و هەمیش ئەو فەقیر ئستفادە لەو چشتە نیەکەد لارو کە دەیدی پی. كما أن الأحوط لزوما أن لا تخرج الفطرة من القسم المعيب. یەعنی چە؟ یەعنی لە ماڵ دیرم ئارد خاس و ئاردیگ دیرم بوورە و کرم دایە، مەسەلەن، یا تواد کرم بیەد، یا کەمی ڕتوبەت دایە، خاس نیە ئەوقەرە. خاس، لێیانە توام سەر فترە بیەم، توام ئارد دەر بکەم بیەم. سەید ئۊشێد لە ئاردە خاسەگە دەرکە، لارو خوەدان خوەین لەلی. لە یەکە دەر نەکە، لە یەکە دەر نەکە. ويجزئ دفع القيمة من النقود بدلا عن الأجناس المذكورة. یەک ئۊشێد خاس من نیەتوام برنجەگە بیەم، نیەتوام ئاردەگە بیەم، نیەتوام خورما بیەم، بوود پارەگەی بیەم؟ سەیدیش، خودا حفظی بکەد، وت: ويجزئ دفع القيمة من النقود بدلا عن الأجناس المذكورة. سەید ئۊشێدن پارەگە بوود بیەیدی، عادیە. مەسەلەن، جەنابت لەبان چە تواید حەساوی بکەید؟ پرسیمن لەلید، مەسەلەن. ت مەسەلەن خاوەن ئەی عایلەیدە، باوگ ئەی مناڵەیلەیدە، تواید سەر فترەگەد بیەیدن. ئۊشید شێخنا، مەسەلەن، توام پارە بیەم، خوڵق نەیرم بچمە بازار، مینێ ئارد بکەم و ئارد بسینم و بارمێ و مینێ فەقیر بکەم و کەذا. یجوز فەقیرەگە ئارد نەتواد، یجوز ئەو فەقیرە، مەسەلەن، برنجە بیەم پی، ئۊشێد برنج نیەتوایمن، محتاجی نیمن، دیریمن فرە برنج، یا ئیمە برنج نیەخوەیمن، مەسەلەن. هەسە لیوا عەوائلیگ ئۊشێد ئیمە، مەسەلەن، برنج نیەخوەیمن، یا عەوائل هەسە ئۊشێد ئیمە ئاردەگە بەیدە پیمان، لە ماڵ نان نیەکەیمن، تەنویر نەیریمن، کەذا. عمومەن، فە سەید ئۊشێدن بوودن. بوودن پارە بیەیدن لە جیای ئەو چشتە لارو کە توای دەری بکەید. پرسیار لەلید کەیمن، ت لەبان چە توای حەساو ئەرات بکەیمن پارەگە؟ یەعنی ئەگەر خواردەمەنی بیەید، چە دەیدن؟ ئۊشێد، مەسەلەن، برنج دەم. خاس، برنج، چیمن معامەلەی برنج کەیمن. برنج، ئۊشیمنە پی، توای برنج خاس، توای برنج متوسط تا برنج لارو هین حسەگە، مەسەلەن؟ ئۊشێد نە. سەید قەبول نیەکە چشت مەعیب و چشتیگ خاس نەودن. ئۊشیمن دەمت خوەش، یەعنی متوسط؟ ئۊشێد نەوەڵا، چشت خاس توام بیەم، لأنه یە من دەمەی ئەرا خوەمە و ئەرا ئاخرەتمە و توامیش فەقیرەگە تا ئستفادە بکەد لەلی. ئۊشیمنە پی خاس، لەبان چە توا ئەرات حەساب کەیم؟ ئۊشێد لەبان برنج خاس. خاس، چیمن معامەلەی برنج خاس کەیمن. مەسەلەن، بیلا بۊشیمن کێلوی 2000ە. هە لەبان یەک نەفەر، براگانم، خوەشکەگانم، هە لەبان یەک نەفەر ساعێک دریەد. ساع 3 کێلوە. ساع چوار سێ ڕب کێلوە. چوار سێ ڕب کێلوە، بوودە چەنیگ؟ بوودە 3 کێلو. ساعەگە چوار سێ ڕب کێلوە، بوودە 3 کێلو. تەمام؟ هە 2 ساع کێلو نیمیگە، 4 ساعەگە بوودە 3 کێلو. هە لەبان یەک نەفەر 3 کێلو حەساو بکە. فە ئۊشیمنە پی چەن نەفەرید؟ مەسەلەن ئۊشێد پەنج نەفەرم، من و ژنم و سێ مناڵ. خاس، لەبان برنج خاس ئەرای حەساو کریمن، برنج خاسە کێلوی 2000ە، هە نەفەری 3 کێلو، ئەیە 6000. 6000ەگە هین یەک نەفەرە. دەیمنەی لە پەنج نەفەر بوودە 30000، ئۊشیمنە پی 30000 بیە. ئەلیوا حەساو کەیمن. یەک ئۊشێد نەوەڵا شێخنا، من ئمکانیەتم ئەوقەرە نیە، لەبان ئارد ئەرام حەساوی بکەن، ئارد خاس. ئارد خاس کێلو چەنیگە؟ 1000 دینار مەسەلەن، کێلویگ 500 دینارە، لەبان ئارد ئەرای حەساوی کەیمن. هە لەبان نەفەریگ 3 کێلو، بزانیم چەن نەفەرن، حەساوی کەیمن گشتی چەنی کەدن. یەک ئۊشێد لەبان خورما، یەک ئۊشێد من لەبان گوشت ئەرام حەساوی بکەن، من ئمکانیەتم فرە خاسە و فرە زەنگینم، لەبان گوشت ئەرام حەساوی بکە. گوشت ئمڕوو مەسەلەن گوشت گوور وە چەنە، گوشت کاوڕ وە چەنە؟ ئۊشیمنە پی لەبان کامیان؟ ئۊشێد لەبان گوشت کاوڕ. کاوڕ وە چەنە؟ مەسەلەن کێلوی 18000ە، 20000ە، هە نەفەریگ 60000 تیەێدن. بزانیم چەن نەفەرە مەسەلەن لە ماڵ، حەساوی کەیمن و دەیمنێ. وەی شکڵە براگانم، خوەشکەگانم. فە بوود پارە بیەیدن لە جیای ئەو چتە کە لارو خوەد توای بیەیدن سەرفترە لەلی راد، و لە جیای پارەگەی حەساو کەیمن. یعنی توای سەرفترە ئارد بیەید، بەس نیە توای ئاردەگە بیەید، توای پارەگەی بیەید، و پارەی راد حەساوی کەیمن. توای برنج بیەی سەرفترە، بەس نیە توای برنجەگە بچی بسینی بیەیدی فەقیر، توای پارەگەی بیەید، لەبان برنجە راد حەساو کەیم. یەکی لەبان خورما، یەکی لەبان نژی، یەکی لەبان جویە، یەکی لەبان گوشت، وەی شکڵە. تەمام، حالی بوین ئینشاءاللە. فە دیاوسە سەید خودا حەفظی بکە دەرامان، ئوشێد مقدارەگەی چەنیگە؟ وتمەی پیدان، مقدارەگەی وتمە پیدان هە نەفەری 3 کێلوە، 4 صاع. سەید ئوشێدن: مقدار زكاة الفطرة صاع، 1 صاع، وهو 4 أمداد. وتمەی پیدان، من ئەو ساعت وتم 4 صاع، نە، 1 صاع، بەس 1 صاعەگە چوار سێ رب کێلوە، وتمە پیدان. ئەگەر ئەلوا وتمە سێ پیدان صحە، ئەلواش نەوتمە، مثلا وتمە 4 صاع، نە، 1 صاعە. خوەی صاعەگە 3 کێلوە، 3 کێلوە. بەس خوەی صاعەگە کە وەزن وەختە حەساوی کەن، ئوشێن ئەی صاعە چوار رب، سێ رب کێلوە. چوار سێ رب کێلوە. یعنی وەختە حەساو کەیمن چوار سێ رب کێلو بودە 3 کێلو. سەید ئوشێد: مقدار زكاة الفطرة صاع، وهو، یعنی صاعەگە، وهو 4 أمداد، چوار سێ رب کێلوە، 4 مدە، هە مدێگ سێ رب کێلوە، 750 غرامە. ويكفي فيها إخراج 3 كيلو غرامات. سەید ئوشێدن، ئوشێد ئەگەر توایدن 3 کێلو بیە لە جیای هە نەفەریگ، خلاص بیمن لەلی. خاص. دویاسە سەید ئوشێد: ولا يجزئ ما دون الصاع من الجيد وإن كانت قيمته تساوي قيمة صاع من غير الجيد. سەید ئوشێدن هە نەفەریگ لە صاعی کەمتر نیەودن. یعنی لە 3 کێلو کەمتر نیەودن. حتى لو بشی چش خاص دەم، گران دەم، بەس ئەگەر حەساوی بکەین ئیوە وە پارەیی وە گورەی 3 کێلو زیاترە لەو چتە لارو خاص نیە. سەید ئوشێدن حەقی نیە. مادام ت توای لێ چتە بیەید، گەرە کەمترین وەزن 3 کێلو. هە لەبان یەک نەفەر 3 کێلو گەرە حەساو بکەیدن. كما لا يجزئ الصاع الملفق من جنسين. ئوشێد نیەودن مەسەلەن کێلو نیمی برنج بیەید و کێلو نیمی ئارد، بشید یە 3 کێلو. نە. یا 3 کێلو برنج بیەید، یا 3 کێلو ئارد بیەید، یا 3 کێلو نژی. تلفیق سەید قەبول نیەکەد وە پی. یعنی چە تلفیق؟ یعنی لەیلا و لەولا بکەیدی 3 کێلو. کێلو نژی بارید، و کێلو برنج بارید، و کێلو ئارد باریدن، بشید 3 کێلوە. یا کێلو خورما بارید، کێلو برنج بارید، کێلو ئارد بارید، بشیە 3 کێلوەگە. نە. سەید ئوشێدن 3 کێلوەگە لە یەک چشت گەرە بیەیدەی. بەس قەی نیەکەدن، ئەگەر مەسەلەن تو، ژنەد و چوار مناڵ، ئەیە شەشان، هەر یەکی لەلیدان لەبان چشتی حەساو بکەیدن، قەی نیەکەد. مەسەلەن سەر 3 کێلوەگەی خوەد لەبان برنج حەساو کەید، برنج دەرکەید. 3 کێلو ژنەد ئارد سینی دەرای، 3 کێلو مەسەلەن کوڕە گەوراگەد خورما، ئەوەکە نژی، ئەوەکە گوشت، ئەلوا بودن. بەس هە هین یەک نەفەر 3 کێلوەگە لەیلە و لەولا هینی بکەیدن، باریدن، سەید ئوشێد نیەودن، لا يجزئ. كما لا يجزئ الصاع الملفق من جنسين، یعنی لە دو جنس، خورما و برنج، یا ئارد و نژی، یا گوشت و مەسەلەن گەنم نیەودن. ولا يشترط، سەید ئوشێدن، وتمەی پیدان، ولا يشترط اتحاد ما يخرجه عن نفسه مع ما يخرجه عن عياله. شەرت نیە ئەو باوگە، ئەو معیلە، را خوەی ئارد دەرکەد، بەس را عایلەگەی برنج دەرکەد، یا را خوەی خورما دەرکەد، را عایلەگەی مەسەلەن برنج دەرکەد. سەید ئوشێدن بودن. شەرت نیە گشتیان یەک چشت دەربکەن. ولا اتحاد ما يخرجه عن بعضهم مع ما يخرجه عن البعض الآخر. بالنسبة لە عایلەگەیشی، مەسەلەن خوەی برنج دەرکەد، را عایلەگەی تواد را گشتیان خورما دەربکەد، تواد نە. نیمەی خورما، نیمەی گەنم، نیمەی جوێ، نیمەی گوشت هەم بودن. فەیە گشتی بودن، براگانم، خوەشکەگانم. چەما ئیسە وەختەگەی ما، وتمە پیدان. بالنسبة لا وەختەگەی، وەقت سەرفترە، سەید خودا حەفظی بکەد، ئوشێد بودن یەکی لەی روژەی لە بەیدەی، یعنی لە مانگ رەمەزانەو. بود بەیدەی، وە عنوان سەر فترە بێرەی فەقیر و خەڵاس بەلەلی. توایدیش بێرەی وە عنوان قەرز و شەو عەید حەساب بکە لەبانی سەر فترە. ئەیە بود. بەس خوەی وەختەگەی شەو عەیدە، بانگ مەغرب دەد، ئەیە دی وەختەگەیە تا کەی؟ تا نماز عەید. ئەرا ئەو کەسە نماز عەید کەدن، گەرە وەرج لە نماز عەید یا بنەێدەی لا جیایەو بکەد، یا بچد بێدەی فەقیر مستەحق. ئەوەگە نماز عەید نیەکەدن، توێنەدن ئەخری بکەدن تا بانگ نیمەڕوو. بەس گەرە وەرج لە بانگ نیمەڕوو یا بێدەی مستەحق، فەقیر، یا گەرە جیایەو بکەد. ئەیە وەختەگەیە دەس کەدە پی لە بانگ مەغرب شەو عەید تا بانگ نیمەڕوو. گەرە ئەی فەترە یا بەیدەی فەقیرەگە، بڕەسنیدەی بەیدەی فەقیرەگە، یا جیایەو ئەرای بکەیدن، دویاوسا بەیدەی پی. طبعا ئەوەگە نماز عەید تواد بکەد، گەرە وەرج لە نماز عەید جیایەو بکەد یا بێدەی. ئەوەگە نیەکەد، وەختەگەی تا بانگ نیمەڕووە، یا جیایەو بکەد یا بێدەی فەقیر مستەحق. ئەیشە بنسبە را وەختەگەی خەڵاس بوی. فە یەک چشت با لەبان سەر فترە بەیانی رادان قسە کەم لەبانی، ئەنەهو بەیمنەی کی، ئەی سەر فترە بەیمنەی کی، ان شاء الله. براگانم خوەشکەگانم، بلا بچیمنە را مەسەلەی ئەخلاقیەگەمان، توام رادان قسە بکەم لەبان شکر. مادام هایمنە ناو ئەی مانگ رەمەزان مبارەکە، واقعا گەرە ئیمە شکر خودا بکەیمن. شەو و روژ گەرە ئیمە شکر خودا بکەیمن. خودا تبارک و تعالی نعمەتەگەی شەو و روژ داوەزدە بانمان. رەحمەتەگەی شەو و روژ داوەزدە بانمان. بەڕەکاتی شەو و روژ داوەزدە بانمان. رزقی شەو و روژ داوەزدە بانمان. فیوضاتی شەو و روژ داوەزدە بانمان. فە شکر توات. شکر توات. خودا تبارک و تعالی نعمەتەگەی فرەس لەبانمان. ئەگەر بایمن بنیشیمن ئنس و جن حەساو نعمەت خودا بکەیمن لەبانمان، نیەتوێنیمن حەساوی بکەیمن. خودا خوەی ئوشێد تبارک و تعالی لە قورئان ئوشێد: «وآتاكم من كل ما سألتموه.» خودا ئوشێد هەر چە تواسین لەلیم من دامە پیدان. صحت، عافیەت، نعمەی داڵگ و باوگ، نعمەی ژن، مناڵ، رزق، جوانی، چە تواین، متع حیات، پارە، سەیارە، ماڵ، مناڵ، ئوشێد چە تواسین دامە پیدان. لە جیای ئەیە خودا تبارک و تعالی ئوشێد لە جیای ئەیە ئەگەر تواین ئەی نعمەتە بمینید لەباندان، شکرم بکەن تا من بیلمەی لەباندان. بژنەفن ئایەتەگە چێ ئوشێد؟ خودا تبارک و تعالی ئوشێد: «وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.» خودا ئوشێد ئەگەر بنیشین نعمەتەگەم حەساو بکەین لەباندان، خەڵاس نیەودن. ئنس و جن بنیشن نعمەت خودا حەساو بکەن، خەڵاس نیەودن. بزانن خودا تبارک و تعالی چەنیگ خنکانیەسەمان ناو نعەمی. چەنی نعمەتی فرەس لەبانمان، لە پتک پەنجەمانەو تا تەوق سەرمانەو، ئەی ئیشتی خنکیایمنە لە ناو نعمەت خودا تبارک و تعالی. بەس وە داخەوە کەم هەسە نوڕدە ئەی نعمەتە و کەم هەسە شکر خودا لەبان ئەی نعمەتە کەد و کەم هەسە وە قەدر و قیمەت ئەی نعمەتە زاندن. فە ئیمە حەقمان نیە لەوانە، ئیمە نیشیمن راخمان شکر خودا کەیمن. فەترە یەک جا، چەن ساعەت یەک جا، ئوشم: یا ربی، شکر ئەرات، شكرا لله، شكرا لله. شکر خودا کەم ئەرا ئەی نعمەتە، نعمەت وجود خەڵقم کرد، نعمەت ئسلام، نعمەت ولایە، نعمەت دین، نعمەت باوگ و داڵگ، نعمەت ئەی دەمچەوە وەی شکلە خەڵقی کرد، خەڵقم نەکرد مشەوه، معەوەق، دەمچەوم چەفت بوود، دەمچەوم گەن بودن، نعمەت ژن، نعمەت مناڵ، نعمەت صحت و عافیەت، نعمەت محەبەی عاڵەم، نعمەت دین و عبادە و نماز. ئێشە گشت کەسیگ وەفق نیەود ئەرای، نعمەت تواضع، نعمەت صبر، خودا صبر داسە پیم، نعمەت دەسوازی، نعمەت ئازایی، نعمەت کار عاڵەم خەمە ڕی. گشت کەسی وەفق نیەود کار عاڵەم بخەدە ڕی. من ئەی صفە دیرمەی مەثەلەن، فە گەرە شکر خودا لەبانی بکەم. نعمەت ئەی سەیارە، نعمەت ئەی ماڵە نیشتمەسە تی، نعمەت ئەی غەرازە، نعمەت ئەی خواردنە. خودا شایەتە ئەگەر ئیمە یەک ساڵ شکر خودا بکەیمن لەبان نعمەت یەک برنج کەمەوە پی، کەمە وە خودا. ئەی برنجە کە نیشیمن ئیمە، مەثەلەن لە شوونەگە یەک قاب برنج خوەیمن، ئەی یەک قاب برنجە چەن برنجە خودا خوەی زاندن. فە هەی یەک برنج نیەوشم یەک جا شکر، هەزار شکر توادن. نە ئەی نعمەتە نەوت لە ورسی مریدن. فە ئەی نعمەت ئاوە، نعمەت میوەجات، نعمەت شیرینی، نعمەت خواردن، نعمەت کەلپەل، نعمەت ناوماڵە، غەراز. فە گشتی نعمەت خوداس لەبانمان. فە ئیمە گەرە شکر خودا بکەیمن تبارک و تعالی لەبان ئەی نعمەتە تاکو بمینت. ئەی نعمەتە وتمە پیدان مینگە دویلە قەدردان ئەو حەیوانە کە ئەگەر نەوەسیدەوەی هەڕا کەدن. ئەو حەیوانە ئەگەر نەوەسیدەوەی هەڕا کەدن. فە ئەی نعمەتیشە ئەگەر شکر خودا نەکەید لەبانی تەرە هەڕا کەدن. ئەیە حەدیث نەبەوی ها بانی تەرە. پێغەمەر ئویشدن: النعمة تنفر كما تنفر الدابة. النعمة تنفر، یعنی وادن، لە دەستان دەرچت تەرە. النعمة تنفر كما تنفر الدابة فقيدوها بالشكر. چون ئەو حەیوانە دویلە قەدردان، ئەگەر نەتوایدی هەڕا بکەد، بەسیدەوەی وەقەی عامودیگە، وەقەی قاپی حەوشە، وەقەی چتیگە بەسیدەوەی تا هەڕا نەکەد، ئەی نعمەتیشە تەرە هەڕا کەد. ئەگەر شکر خودا لەبانی نەکەید، تەرە هەڕا کەد. فە بوەسنەوەی وە شکر خودا تبارک و تعالی. وبالشكر تدوم النعم، وبالشكر تدوم النعم. فە ئەگەر شکر خودا کردیدن، ئەو نعمەتە بەردەوام خودا هە هیلدەی لەبانت، نە بەس هیلدەی، زیاییشیەو کەدن. ئەگەر شکر خودا بکەید، ئەو نعمەتە خودا زیایی کەدن لەبانت. ئایەتیگ هەسە لە قورئان، خودا تبارک و تعالی ئویشدن: بسم الله الرحمن الرحيم، لئن شكرتم لأزيدنكم. لئن شكرتم لأزيدنكم، ئەیە شەرطیە. ئەیە شەرطیە. لئن شكرتم لأزيدنكم. خودا ئویشد ئەگەر شکرم بکەی زیاد نعمەتەگەت کەم. ئەگەر، ها، ئەی ئەگەرە لە لغە عەرەبیە ئویشنە پی شەرطیە. چوی خود مەسەلەن ئویشیدە یەکی، ئویشید بەیانی ئەگەر بایت ئەرا ماڵمان من ان شاء الله یەک هەدیەیگ دەمە پیت. خاس ئەگەر مقابل نەهات، دی نیەدەیدە پی. خابرت کرد ئویشد ئەرا هەدیەگە ئەرام کل نیەکەیت، ئەرا هەدیەگە ئەرام کل نەکردیت؟ ئویشیدە پی نە. من شەرط کردم لە بانت، وتمە پیت ئەگەر بایدن هەدیەگە دەمە پیت، ئەگەر بایت. فە دی تن نەهاتیدن، فە من هەدیەگە ئەرات کل نیەکەم. فە خودایش ئەلوا ئویشد، ئویشد ئەگەر شکرم بکەین من ئەی نعمەتە زیایی کەم لە باندان. بسم الله الرحمن الرحيم، لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. خودا ئویشد ئەگەر شکرم بکەین من زیایی کەم لە باندان ئەو نعمەتە، و نعوذ باللهش ئەگەر یەکیگ کفر بکەد وە نعمەت خودا، خودا تبارک و تعالی وعد دەدە پی، ئویشد تەرە عذابم شدیدە ئەرا ئەو کەسە کە کفر وە نعمەتم بکەدن. خاس، شکر نعمەت چون کریەدن؟ ئیسە بیلا یەک مثالیگ بێمە پیدان. شکر نعمەت، مثلا ئەی نانە من خوەمەی. توام شکر خودا بکەم تا ئەی نعمەتە هە بمینت. طبعا شکر دیریمن لفظی، قولی، و دیریم شکر عملی. شکر لفظی خوەی تەنیا بەس نیە. یعنی چە شکر لفظی؟ تیر خواردم، دەس ئەڵگرم ئویشم شكرا لله، الحمد لله. خودایە زیای بکە. خودایە ئەی نعمەتە بیلێ لە بانمان. ئەیە ئویشنە پی شکر لفظی، شكرا لله. و شکر عملیش هەسە، ئەو نعمەتە فڕەی نەیدن. برنجی کەفتە زەوی، گریدەی نەیدەی دەم. ئەو کوت نانە کەفتە زەوی لە بان سفرە، بان سینیەگە، گرید خوەیدەی. نعمەت خودا مەندەو لەلی، نەیدێ تلاجە، ئەی ڕوژ گەرمیەو کەیت خوەیدەی. ئەیە معنای شکر عملیە، ئەنەهو بی قدر ئەو نعمەتە نیەکەیت، ئەو نعمەتە فڕە نیەدەیدە ناو زباڵە. فە ئەیە معنای شکر عملیە. فە خودا تواد لەلیمان شکر لفظی بشیمنە پی شكرا لله، و شکر عملی احترام نعمەتی بگریمن و قدر نعمەتی بگریمن. هەر کیش نعوذ بالله قدر نعمەت خودا نەگردن و پا بشدە بانی، بختێ ناو زباڵە، بی قیمەتی بکەد، ئەیە معنای کفران نعمەتە. و دەس ئەخیریش خودا تبارک و تعالی ئەو نعمەتە لەلیان سیندەی، لەلیان بەدەی، ئویشد ئەیانە استاهل ئەی نعمەتمە نیەکەن، مستحق نین ئەرای نعمەتمە، بیلا بۆمی لەلیان تا حس بکەنە قیمەت ئەو نعمەتە. براگانم، خوشکەگانم، ئیمە گەرە شەو ڕوژ شکر خودا بکەیم لەبان گشت چتی، لەبان فەقیری، لەبان زەنگینی، لەبان نەخوەشی، لەبان صحەت، لەبان عافیەت، لەبان گشت چی گەرە شکری بکەیم تا خودا تبارک و تعالی ڕازی بود لە دەسمان و ئەو نعمەتیە زیای بکەد لەبانمان ان شاء الله. براگانم، خوشکەگانم، وەقت بەرنامجەگەم تەواو بوی. داوا کەم لە خودای تبارک و تعالی صحەت و عافیەت بێدە پیدان و ستر لەیدان بکەد و شەڕ بخەدە لا لەلیدان، وەفقدان بکەد را گشت کار خێرێگ و ڕوژ و نمازدان قبول بکەد لە ناو ئەی مانگە مبارەکە ان شاء الله. ئیوەیش دوعاران بکەن وەختە دەمەو کەین. ئویشمە پیدان چاوڕیم بکەن تا بەیانی، تا ئەو مەوقە ئویشمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدانە.